Il treno Intercity 660 di Trenitalia, proveniente da Milano Centrale e diretto a Ventimiglia, delle ore 12:34, è in arrivo in ritardo al binario 2.